Otimo niŋo? Wan pe oyero ŋat obedo koro akora, aka loko yo ŋe, wan pe oye. Omuto ka cen ocero. Ka oyero men obedo ya, ka oyero men obedo koro akora, daŋ awot oko. Ka oyero men obedo ya, ka oyero men obedo ya. Nyiŋa olwoŋo ni Teddy Aboke, aya i gurup ame olwoŋo ni Intentional Life Ministry. Cene ni, Minista Aceng Ocero en omiowa otic kede me doŋo gurupwa, kede me konyowa doŋo lobo i anyim. Nyiŋa olwoŋo ni Jack Bull Okello. Pe atye aneno komi mat kan atye iye. Atela ber, ka tye kede tedero mere, ame obedo i maki kede mon ba en. En timo ŋo? Pe nyede pole? Kun amiru ŋo? Lom. Tye alei alea kite alei, tye alea ba kede co. Mano pe atela, en ame me mon. Apwoyo Yecu. I kakan, atye i nyako ni nyaro Jack Bill Okello. Ma acel amito akwa kica bot wun ducu ame tye kan, medde kede mat. Pien ibino i gak, ka weko yo me ateni te lubo yo arac. Mano kono gin bulu ba? I yo aryo 21, pe abino cuŋ kede mat atwal. En etye ka ŋeo. Daŋ wan atye abino kede lwak yam olwoŋ kare luŋ. Kun pe aŋeo ber mat kara. En i caa me mat, Obaŋa oketo tela i kome te wot. Ate cako neno ber mat i kano. Omio alarre oko. Alarre oko. Amito kobbi wunu mon. Ka otimo wunu bal me kwanyo Doctor Jane Ruth Aceng Ocero, ote keto wunu ŋat ame pe aniaŋ wiwa. Jo adi obito pwod bino wot wunu, mon. Anani atudu kede atinnere. Pe bino. Atudu laro cuny kede atinnere karacel ka atino kede cak kwaŋ. Jo pi gweno, mon. Gweno kede atudu mere pi atin. Gweno kwanyo okuri te keto i dog atin. Me ni atin myero otim ŋo? Cam te doŋo. Mo mene? Ame obedo ŋa? Eka atudu bedo ŋo, pe kom gin? Gin ye ŋo, atudu? Kara an akwayo wunu ni, atudu icane, iniaŋ wunu ni teni ni jo kene mo okoba, te kati Catan oneno kaba man. Otelo kene je bino kene mo okoba, loo Catan atitidi tutu, kame koba. Ka ŋat ame okwanyo kare me tamo ni ewori i yo kodi ŋattono, nwoŋo tye atutte me neno aber, Laŋo oto oko. Ace okelo jo mapol kan, mon tye ka cito i ŋo, kogo wa yo mo mene. Dako me Arona owinyo apar wot naka India. Ento gin kodi jo-nu wigi ogomo kome, gin tamo ni myero okwany kono acung oko. Ate keto en, en obedo amin atudu, en yero i can i India. En aye oneno ni en pe romo i tedero mere donyo. Two okelo can, omio acudi ŋo? Okelo cik-ki. Dok Yecu tye te yenyo jo bene. Ci ni abino myero icul wunu. An akwayo ni mannono. Yecu Kricito en tye jo kwena mere 12. Namba cwan ni en pe loo me namba aryo, namba kwena Yecu Kricito. Obino kobbi kwena mere niŋo? Dok wunu cen, wek wunu bedo luŋ, wek wunu ŋo? Rab wunu kop. Piŋo? Pien Aceng Ocero. Mano tye ame lwak Aceng Ocero, ni piŋo? Jo yiko Aceng Ocero, lwak Aceng Ocero. No, no, no. Jo ame pe yiko Aceng Ocero, gin onen kite ame aneno kede owerre iye. No, no, no. Obaŋa me pwod kome. Man dano ma olarre, dano ka obino larre pe oryemo. Dano nwoŋo tye kede dako me oi mato, obino gamo cente me cwon-ni ka kobe. X-ray. Pe otero dakika 10. Macin tye kaca, macin tye kaca kec, pe obedo ba en arik ka iko ika omako, tye doŋ dakika 40, pwod inwoŋo rica. Aya, an daŋ ica doŋ okwanyo me imato kwa, ate kobbi, an daŋ atye awinyo kakano na moro kan. Koda i guda doŋ. Dokta Jane wot tye. Ai do, kara in an atye awot i, an daŋ dak, koma dok lit adok kato ŋat akelo. Dokta Jane tye. Ite neno wunu pyera kan. Man ngwec me pito itino i cukul. Opik ojebo pyera oko. Man anwoŋo aworo. Ibe i Dokta Jane. Aman en atye awot i koma tye okwe aber, atye awinyo pyera tye okwe. Ento ka onwoŋo abedo i wi opik, pyera nwoŋo doŋ tye arem ata. Mon wun itye wunu tic atek me yeyo yec kodi ŋo? Wot ipimo kor komwu dakatal adwoŋ, gamo wunu, wek komwu bed ayot. Apwoyo i minista. Anyira Jere tye wunu. Anyira Cego Jere tye wunu. Kara ce oromo timo niŋo? Wan pe oyero ŋat obedo goro agora, ata loko yo ŋe, wan pe oye. Omugo aceny ocero. Ka oyero men obedo ya, ka oyero men obedo kora kora, daŋ awot oko. Ka oyero men obedo ya, ka oyero men obedo ya. Mederowa i kan-ni, pe otye gini kede cente me wot yenyo kony i Kampala, me wot yenyo kony i Dubai, me wot yenyo kony i India. Cennegi pe. Doŋ pire tek-ki, myero oyubbigi dakatal bed aber. Mano gin ame Aceng tye ocuŋ iye. Ada, Aceng pe tye omako kop i dakatal keken. Aceng tye amako kannoro duc, kadi kan ame kwako pur, kadi kan ame kwako pwonyere, kadi kan ame kwako pii kede environment, kadi kan ame kwako pwonyere me geŋo, Aceng tye omako. Ento jo myero pe tuk i kop me yot kom, pien yot kom obedo lonyo. Doŋ amito pwoyo President Yoweri Kaguta Museveni, ame en owinyo i cunye, te maro Laŋo, te kwanyo kwot me yot kom, te miyo i ciŋ Laŋo bot atin me Laŋo ame Laŋo oyero. Doŋ en a en omio akwotte yot kom-mi, pe ayubbi dakatal. Myero anen ni dakatal me Lira Regional Referral Hospital oyubere aber me wek jo obin iye. Jo ame tye ayet obedo jo ame tye kede cente, doŋ an akwayo te dero ni pe iwiny wunu kodi kop eno, cul wunu yitwu oko, ite mako wunu yo me yenyo yot kom keken, me wek komwu bed ayot. Acalo bala itye timo wunu tin, kit ame mon obino kede i lwak nambagi ni ene me yenyo yot kom. Mano gin a pire tek. Kop me ayet, kop me aŋale, kop me acayi pe terowa kannoro. Wan omako keken tic me neno ni otedero onwoŋo ŋo ame gin myero onwoŋ, kit ame gamente me NRM kobo kede, social economic development, ame yot kom. MVC Record. Brother Jesus on the beat. kare me towa we. Omira wot kwede, Yecu bedo lwot komowa ya. Omira wot kwede, i komwa kede i kare me lweny jowa. Omira wot kwede, Yecu bedo lwot komowa ya. Omira wot kwede. God's Glory Studio. I Baba, atema cwiny ma doŋ obino ni ba. Arwenyo lunyodona weŋ bini maki ya Yecu. I Baba, i can en ma doŋ obino ni ba. Ape ki gin moko keken bini maki ya Yecu. I Baba, i dwoŋ en ma doŋ obino ni ba. Ela kony cwinya, in, in, in icaŋo Baba. I Baba, to en ma doŋ obino ni ba. Ela cuŋ ki ya, in, in ateko Baba. I Baba, atema cwiny ma doŋ obino ni ba. Arwenyo lunyodona weŋ bini maki ya Yecu. I Baba, i can en ma doŋ obino ni ba. Ape ki gin moko keken bini maki ya Yecu. Ai Aba, abino i nyimi, aŋolo kop loya, alego kica ma i tuŋ bote, ai Rwot, pi balla ducu ma abalo, i tamma, i lok, i ticca ducu, kede wa i nenona. Yecu ye timma kica, aŋolo kop loya, aporo tye i ataria ni, ai Rwot, nen lobo doŋ cito i agikkine, jami ducu me iciko doŋ tye mucobbe, ai Rwot. Rwot Obaŋa ma twero ducu, kica mak i komwa, makato ducu wan jo ma watye ka lubbi. Rwot Obaŋa ma twero ducu, lweny tye matek, ai Rwot. Ye bedo do komowa, ye bed lut komowa, ai Rwot. Laboŋo in wa rweny woko aba, kica mak i komwa do, ai Rwot. Abako doga do, ai Yecu, timwa kica do, ai Rwot. Abako me monye, timwa kica. Ai Aba, ai Aba. Adaga Yecu bedo lut komona. Omira wot kwede. Adaga Yecu bedo lut komona ya. Omira wot kwede. Adaga Yecu bedo lut komona. Omira wot kwede. Yecu bedo lut komona ya. Omira wot kwede. Yecu bedo lut komona. Omira wot kwede. Yecu bedo lut komona ya. Omira wot kwede. Yecu bedo lut komona. Omira wot kwede. Yecu bedo lut komona ya. Omira wot kwede. Atema tema kede kare ma tema tema. Omira wot kwede. Yecu bedo lut komowa. Omira wot kwede. Can gi weŋ kede kare me candowa. Omira wot kwede. Yecu bedo lut komowa ya. Omira wot kwede. Twoya kede kare me twoya. Omira wot kwede. Yecu bedo lut komowa ya. Omira wot kwede. Toya kede kare me towa we. Omira wot kwede. Yecu bedo lut komowa ya. Omira wot kwede. Kede komwa kede kare me lweny jowa. Omira wot kwede. Yecu bedo lut komowa ya. Omira wot kwede. Wer man wakwanyo ki i Jabuli 18:1-6, kun kwane kuman: "Amari, ai Rwot, pien in i tekka, Rwot aye gotta. En cel gogona matek, en lalarna, en Lubaŋana, ki gotta, ariŋo alaro bote."